تے باغ تے تساں بہت تکے ہوسن، اس وچ تساں سبزی والے وی تکے ہوسن اور فروٹ والے وی تکے ہوسن۔ سبزی والے وچ ٹماٹر ہوئی گیا، ٹینڈا ہوئی گیا، گوبھی ہوئی گیا، اس طرح تساں باغ تکے ہوسن۔ فروٹ وچ تساں چیک کیتا ہوسی اے، امبے نا، آڑوے نا، انگورے نا، اس طرح نے باغ۔ پر تساں نی خدمت وچ اج اساں باغ گھنی تاں حاضر ہوئے ہاں جی، او ہے سردیاں نا، دمانیاں نا، تربوزاں نا باغ۔ ایہہ جا باغ ساڑے علاقے وچ گھٹ ہی لایا جانا اے، پر پچھلیاں اک دو سالاں سوں اے ساڑے علاقے وچ وی دمانے پیدا کیتے جائی رہے، لائے جائی رہے۔ اتھا انہاں سردیاں جا تجربہ کیتا نا، او فرسٹ ٹائم ہے۔ اور اے تجربہ کامیاب رہیا۔ راشد شبیر۔ مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک کے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت وچ فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو گھنی۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی باغ وچ۔ تے باغ تے تساں بہت تکے ہوسن، اس وچ تساں سبزی والے وی تکے ہوسن اور فروٹ والے وی تکے ہوسن۔ سبزی والے وچ ٹماٹر ہوئی گیا، ٹینڈا ہوئی گیا، گوبھی ہوئی گیا، اس طرح تساں باغ تکے ہوسن۔ فروٹ وچ تساں چیک کیتا ہوسی اے، امبے نا، آڑوے نا، انگورے نا، اس طرح نے باغ۔ پر تساں نی خدمت وچ اج اساں باغ گھنی تاں حاضر ہوئے ہاں جی، او ہے سردیاں نا، دمانیاں نا، تربوزاں نا باغ۔ ایہہ جا باغ ساڑے علاقے وچ گھٹ ہی لایا جانا۔ اے تربوز یا دمانے جیڑے اچھنے نا، او پنجاب سوں اچھنے، سندھ سوں اچھنے، بلکہ باہریاں ملکاں وچوں اتھا اچھنے، ساڑے ملکاں وچ بکنے۔ پر پچھلیاں اک دو سالاں سوں اے ساڑے علاقے وچ وی دمانے پیدا کیتے جائی رہے، لائے جائی رہے۔ پچھے اساں چیک کیتا سی، بنائی سی ویڈیو چکسواری نی، پر اس واری اساں جیڑی ویڈیو بنائی رہے نا، او اساں اپنے علاقے گاؤں نی بنائی رہے ہاں، جتھا اے سردے لائے گئے۔ اتھا انہاں سردیاں جا تجربہ کیتا نا، او فرسٹ ٹائم ہے۔ اور اے تجربہ کامیاب رہیا۔ تے کافی زیادہ اتھا انہاں اے سردیاں نے بوٹے لائے، بیلاں لائیاں ہویاں۔ انہاں نال پھل وی لگا ہویا ہے۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرنے ہوسو، سٹارٹنگ پوائنٹ پر اتنا زیادہ پھل لگا ہے۔ اے ہن اگے سیزن آئی رہیا، بلکہ آیا ہویا۔ بازاراں وچ تساں جانے ہو، دمانے گھننے ہو۔ اور اچھے خاصے ریٹ وچ اے دمانا بکی رہیا۔ اج کل ویسے وی سیزن ہے دمانیاں نا، لوک گرمی نے سیزن وچ یا تے دمانے کھانا پسند کرنے تے یا کھکھڑی کھانا پسند کرنے۔ کیاں کہ گرمی نے سیزن وچ اے دمانے کھانے نال پانیاں نی کمی پوری ہوئی جانی ہے۔ اے تساں چیک کرنے ہوسو، باغے وچ جیڑی جیڑی جگہ اساں کی خالی نظر آئی رہی ہے نا، اتھا سارے لگے ہوئے دمانے۔ تساں وی آخنے ہوسو کہ چھتروہ وچ ایسا کیڑا باغ ہے جتھا دمانے لائے گئے؟ چھتروہ وچ اکے ہی باغ ہے، تساں کی پتہ ہی ہے او باغ کیڑا ہے، او ساڑے چاچے ہوراں نا باغ ہے، چاچے نذیر ہوراں نا باغ۔ اس نے وچ اے دمانے لائے گئے۔ اور 5، 10 دیہاڑیاں وچ اے دمانے تیار ہوسن۔ اور عوام نی خدمت وچ اے دمانے پیش کیتے جاسن۔ ذرا دیسی جا دمانا ہونا نا، او دیسی ہونا ہے۔ اے اساں کی دمانے جے دتے جاسن نا، او بیلاں نال لاہی تاں اسے ویلے دتے جاسن، تازے تازے۔ بازاروں جے اساں دمانے گھننے نا، او سپلائی ہوئی تاں اچھنے منڈیاں وچوں۔ منڈیاں وچوں پتہ نہیں کتنے دیہاڑے پے ہونے۔ فیر اگے جسلے اساں پہنچنے، اس ویلے پتہ نہیں کتنے دیہاڑے لگنے۔ مین کہ ہفتہ 10 دیہاڑے ہونے انہاں کی پیاں ہویاں، او تازے رہنے کونی، انہاں رس جیڑا ہونا نا، او اس طرح کونی ہونا۔ اتھا ہے کہ تساں کی تازے فریش بالکل اسے ویلے ملسن۔ تے جسلے تساں کھاسو نا تے سواد وی ایسی اے کہ واقعی تساں سردا دمانا کھادا آ۔ اس باغ وچ تساں توڑو توڑ لگے جاؤ نا، خالی جگہ تساں کی دمانے ہی دمانے نظر ایسن۔ اے تساں چیک کرو، بیلاں لگے دمانے۔ تے اک بیل جیڑی ہونی نا، او تقریباً 10 توں 12 فٹ لمبی ہونی ہے۔ اور اک بیلاں نال جیڑے دمانے لگنے نا، او 8 سوں 10 لگنے۔ اے جا دمانے چھوٹے، جوں جوں وقت گزرسی نا، ٹائم گزرسی نا، اے دمانے بڑے ہونے جاسن۔ اور اک دمانے نا جا وزن ہوسی نا، او تقریباً 3 کلو ہوسی اے۔ اس ویلے انہاں دمانیاں جا وزن ہوسی نا، او تقریباً 1.5 سوں 2 کلو ہوسی اے۔ جوں جوں اے دمانے بڑے ہونے جاسن نا، انہاں نا وزن وی بدھنا جاسی اے۔ رسیلے وی ہونے جاسن، مزیدار وی ہونے جاسن اور پکسن وی اے۔ اجے ظاہر ہے اے تیار کونی ہے۔ جوں جوں اے وقت گزرسی نا، اے تیار وی ہونے جاسن۔ میں آخاں چاچا نذیر ساڑے کمال نے جی، جتھاں انہاں عوام کی ہور ورائٹیاں دتیاں اس نے پھلاں نیاں، اتھاں او گھنی آئے عوام واسطے دمانے وی۔ اگے عوام دمانیاں نے پچھے بہت ہی زیادہ پریشان ہونے سن۔ دمانا کار کھڑنے سن، کسے وچ جالا نکلی چھنا سی، کسے وچ بی نکلنا سی، کسے ٹیسٹ کونی چنگا ہونا سی، کوئی دمانا خراب نکلنا سی، کوئی کیا ہونا سی تے کوئی کیا ہونا سی۔ اتھا ہے کہ تساں آپ پسند کری تے دمانا کھڑو، جس پر ہتھ رکھسو تساں کی او دمانا ملسی اے۔ تاں انشاءاللہ ساڑے چاچا نذیر ہور عوام نی امیداں پر پورے اترسن اے۔ انہاں اے جا دمانیاں تجربہ کیتا نا، اے انشاءاللہ کامیاب رہیا اس سال۔ جنوں تاں انہاں دمانے تھوڑے لائے، تاں انشاءاللہ اگلی واری جے دمانے لاسن نا، او اس توں ڈبل لاسن اے۔ باڑیاں نیاں باڑیاں بھریاں ہوسن اے دمانیاں سوں۔ عوام ہور کسے پھلاں نی ڈیمانڈ کرن ہی نہیں گیا، صرف دمانیاں نی ڈیمانڈ کرسی اے کہ اساں کی دمانے دو جی، اساں کی دمانے دو۔ او وی کیہڑے دمانے؟ لال لال دمانے، مین کہ دیسی دمانے ہونے کی چاہیے نا۔ ظاہر جی دیسی دمانے نی گل جیہڑی ہونی نا، او اپنی ہونی اے۔ کیونکہ اے دمانے جیہڑے تیار ہونے نا، او فل دیسی ماحول وچ تیار ہونے، بغیر ٹیکیاں سوں، بغیر کیمیکل سوں۔ جیہڑا پھل بغیر ٹیکیاں سوں، بغیر کیمیکل سوں تیار ہوئے، جیہڑا اس نا ٹیسٹ ہونا اے یا سواد ہونا نا، او اپنا ہی ہونا اے۔ اس جگہ ساں چیک کری سکنے ہو دمانیاں نیاں بیلاں، اے تھوکی نہیں نا، او توڑو توڑ ساں لگے جانا۔ او جتھے کیلیاں بوٹا لگا اے، اتھا تک اس لینا وچ دمانے ہی دمانے لگے ہوئے۔ اتنی لمبائی وچ تقریباً 8 سوں 10 لیناں دمانیاں نیاں، تاں اتھا اے دمانے لگے ہوئے۔ تاں ہر بوٹے نال تقریباً 8 سوں 10 دمانے لگنے۔ اس ویلے تاں جیہڑے لگے ہوئے نا، او تقریباً دو سوں ترے لگے ہوئے۔ جوں جوں اے بیلاں بڑیاں ہونیاں جاسن، انہاں نال دمانے زیادہ ہونے جاسن۔ باقی بوٹیاں نیاں بیلاں ساں چیک کیتیاں ہوسن، انہاں بیلاں کی اپر چھنگنے، اپر چانے، انہاں ذرا وزن ہی اتنا ہونا اے، اگر انہاں کی اساں اپر چاہنا تاں بیل منڈھو باہر نکلی چھے۔ سو اے بیلاں زمیناں پر ای ہونیاں آں اور انہاں پھل زمیناں پر ای تیار ہونا اے۔ اے دا بھی دمانا لگا، اس نا وزن ہوسی اے تقریباً کلو۔ اے پار بھی بیل کی جانی اے۔ اتھے اساں کی پھل لگے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ نکا جا پیارا جا دمانا لگا ہوا اے، مسیں مسیں اسی پھل کھلیا اے۔ اے ہن پھل کھلے اسی کی، اس نے وچ دمانے نکسن، سردا نکسی اے۔ تے اے دا ساں چیک کرو، چھوٹا جا دمانا۔ جوں جوں وقت گزرسی نا، اے دمانا بڑا ہونا جاسی اے اور اس نا رنگ بھی گوڑھا ہونا جاسی اے، ڈارک گرین ہونا جاسی اے۔ او جا دمانا ہے نا، او لائٹ وچ اے۔ جوں جوں وقت گزرسی نا، او توں توں ڈارک ہونا جاسی اے۔ اس دمانے سوں تھوڑا جا بڑا اے دمانا سوں نظر آئی رہیا سی اے۔ اس رنگ چیک کرو، اے تھوڑا جا ڈارک ہویا اس توں۔ اسے طرح ہور وقت گزرسی نا، تاں اے ہور زیادہ ڈارک ہونا جاسی اے، گوڑھا ہونا جاسی اے۔ اور اس نا سائز بھی بدھنا جاسی اے، بڑا ہونا جاسی اے۔ اتھے اساں جیہڑے دمانے فی الحال جیہڑے چیک کیتے نا، انہاں نا سائز تقریباً 2 کلو، 2.5 کلو آیا۔ جوں جوں ٹائم گزرسی اے، وقت گزرسی اے، انہاں دمانیاں نا وزن بھی زیادہ ہونا جاسی اے۔ ہن ایہہ دمانے 3 کلو تک جاسن اے۔ اگر کوئی بندہ دیسی دمانے کھانا چاہنا اے، گھننا چاہنا اے، اسی اساں ایہہ آکھساں کہ تساں چھتروہ باغ وچ آئی جاؤ، اتھے تساں کی دیسی دمانے ملسن، جے بیلاں نال ہی تیار ہونے۔ اے ساں چیک کری کنو، کتنیاں زیادہ اتھے بیلاں لگیاں ہوئیاں۔ اگر اساں کی ٹرک چاہینا اے نا دمانیاں نا، تاں ٹرک بھی انشاءاللہ ملسی اے۔ پر اے ہے کہ دمانے اس ٹائم تیار ہونے چاہینے۔ سو پہلو نہ آئی جاؤ، دمانے تیار ہون، انہیں باؤ، انہاں پچھو۔ پھر ساں اتھے اچھو، تاں پاویں ساں ٹرک کنی چھو، پاویں ٹریکٹر کنی چھو، پاویں ٹرالی کنی چھو، پاویں گڈی کنی چھو، پاویں موٹر سائیکل آنا، پر ساں انشاءاللہ دمانے ملسن۔ ماشاءاللہ، صرف اسا لینا وچ دمانے نہیں لگے۔ ادھر توڑو توڑ جانا او سرے تک۔ جتھے جتھے جگہ خالی ہے نا، اتھے لگے ہوئے دمانے۔ اس باغ وچ نہ صرف دمانے لگے، بلکہ کھکڑیاں بھی لگیاں ہوئیاں۔ کھکڑیاں جیہڑیاں لگیاں ہوئیاں نا، او نچلی سائیڈ لگیاں ہوئیاں اور کھکڑیاں جیہڑیاں ہین جی، او دیسی آں، لینا آلیاں دلیاں جنہیں بنتیاں ہونیاں آں، اس ٹائپ دیاں کھکڑیاں آں۔ اور کوشش کرساں اساں کی چیک کراں، پر اساں جا فوکس ہے نا، او دمانیاں پر ای اے۔ کیونکہ عوام جا پسند کرنی نا، او زیادہ دمانا پسند کرنی اے۔ جس طرح او لال لال دمانا تکنے نا، انہاں نیاں لیلاں آٹومیٹکلی باہر بگی اچھنیاں آں۔ ماڑی مرضی ایہہ ہے کہ عوام نیاں لیلاں باہر کڈاں، انہاں کی اے لال لال دمانے دسی تے۔ اجاں ذرا انہاں کی ٹائم اے، تیار فل کونی اے، نہیں تاں اساں کی اک دمانا چیک وی کراں کٹوائی تے۔ اے اساں چیک کرو نا، کسے اتھے دمانے لگے، کسے پرے، کچھ تے بڑے ہوئی گئے تے کچھ پچھوں تیار ہوئی رہے۔ جس اگلے لہسن تے پچھلے فل ریڈی ہوئے ہوئے سن۔ تے اس ویلے وی اک بیلا نال تقریباً ترے سوں چار دمانے لگے ہوئے۔ جیسا کہ تساں پہلو بیا، اک بیلا نال تقریباً 8 سوں 10 دمانے لگنے ہیں۔ اے ساں چیک کرو، کسے لیٹے ہوئے آرام سکون نال دمانے اتھے۔ اے دا وی اک دمانا، اک اے دا دمانا نے۔ تے باقی نکے نکے اتنے لگے ہوئے نا کہ او نظراں چ وی نہیں اچھنے پے۔ ظاہر ہے بیل اتنی لمی اے، اس نال صرف اک دو دمانے تاں نہیں لگن گے۔ او جیہڑے لگسن نا، او لاتعداد ہوسن اے۔ او گنیاں چ وی نہیں اچھن گے۔ باقی اس لین چ اساں نکلنے آں باہر، سائیں اگے جلنے آں، ادھر وی چیک کرانے آں دمانے کہ اس سائیڈ دمانیاں نی صورت حال کے اے۔ اتھے تک ترے بیلاں ہیاں، ترے بوٹے، تاں انہاں نال اجا صرف اک اک دمانا لگا ہے۔ انہاں نا سائز جیڑا ہے نا، او وی کافی بڑا ہے، اور باقی دمانے لگی رہے، پھل نکلی رہے۔ جوں جوں بیلاں بڑیاں ہوسن، انہاں نال دمانے وی بدھنے جاسن۔ تے اتھے اگے جلنے آں اس سائیڈ، ادھر وی کافی زیادہ دمانے لگے وے۔ اس نال وی دمانا لگا، باقی پھل کافی زیادہ لگے، تساں ہی نظر آئی رہے ہوسن۔ اور پار وی دمانا لگا، ادھر تساں اگے چلے جاؤ، انہاں بوٹیاں نال وی کافی زیادہ دمانے لگے وے۔ 5 سو 10 دیہاڑے چاہینے انہاں کی، تاں دمانے فل تیار ہوسن، کھانے نے قابل ہوسن۔ انہاں کی تساں صرف ایسا ٹرکائی تے چیک کرنا ہے کہ واقعی اے پکا ہے یا کونی پکا ہے۔ ادھر اساں کی دمانا نظر آئی رہیا ہے، اسی کی ساتھ اساں چیک کری سکنے کہ پکا ہے یا کونی پکا ہے۔ پچھلی واری اساں چکسواری گئے ساں، او پاپا انہیں چانے سن تے بھائی انہاں سنا اے پکا ہے یا کچا ہے۔ او آخنے سن کہ جا پکا ہویا نا، او پتہ نہیں کولا ہونا ہے کہ کھوڑا ہونا ہے۔ جا کچا ہونا نا، او ذرا اس نا الٹ ہونا ہے۔ ہن اے نہیں پتہ کہ کولا پکا ہونا ہے یا کھوڑا پکا ہونا ہے۔ ہن اس نا کھودرا جیڑا ہونا نا، او ماڑے خیال ہی پکا ہونا ہے۔ اے ہن ذرا جنہاں دمانے لائے یا کم کرنے، انہاں کی پتہ ہوسی ہے کہ کیڑا پکا ہے تے کیڑا کچا ہے۔ باقی میں اے آخنا کہ ساڑے چاچے نذیر ہونا کوئی ورائٹی چھوڑی کونی ہے جیڑی انہاں باغ وچ نہ لائی ہوئی ہے۔ چھوٹی سی چھوٹی کی نہیں نا، تے بڑی تکر ہر اک انہاں ورائٹی لائی ہے اس باغ وچ، تاکہ عوام باہر نہ جائے، اس عوام کی سارا کچھ اتھے ہی ملی جائے۔ خاص کر تے چھتروہ نی، خادم آباد نی عوام جیڑی ہے نا، اے عوام اگے جانی ہے ڈڈیال، اتھوں اے پھل فروٹ آننی ہے۔ انہاں کی اے ورائٹی اتھے ہی اپنے باغ وچ ملی جائے اور اچھی قیمت بھی ملی جائے۔ جیڑی ورائٹی کھڑی رہے، انہاں کی اس طرح سواد بھی اچھے، مزہ بھی اچھے کہ واقعی انہاں او کوئی چیز کھادی ہے، جس چیزاں نے وہ پیسے دے آئے، انہاں نے پیسے وہ ضائع نہیں گئے۔ ظاہر ہے جی، بندہ پیسے دے، اگر او چیز کما نی نہ نکلے، بندے ہی دکھ تاں ہونا ہی ہے۔ دمانے رہی گئے سن، چاچے نذیر ہونا اے وی ورائٹی عوام واسطے لائی ہے۔ اے تاں ظاہر ہے اجا فرسٹ سال ہے، اے سمجھو اجا چیک کری رہے۔ اگر اس سال اے تجربہ کامیاب رہیا نا، نیکسٹ ٹائم اس تو اے بڑا وسیع باغ لاسن دمانیاں نا، اس تو زیادہ اچھا بیج آنسن۔ اے وی تاں ظاہر ہے انہاں کوشش کیتی ہے کہ بیج اچھا آندا جائے۔ بیج اچھا ہوسی ہے، ظاہر ہے اس نا پھل جا لگسی ہے، او وی اچھا لگسی ہے۔ اس باغ وچ چاچے نے دمانے اتنے لائی اڑے نے، اتنے لائی اڑے نے کہ بندہ اگر انہاں نی ویڈیو بنانا شروع کرے، ویڈیو ختم نہیں ہونگی۔ ویڈیو بننی رہسی ہے، پر دمانے وی نہیں ختم ہونے۔ ویڈیو فوناں نی میموری ختم ہو جاسی، تے دمانیاں نی پر ویڈیو اسے طرح چلنی رہسی ہے۔ باقی میں آخنا جتھا تساں کی دمانے چیک کرائے، اتھا تھوڑے جیاں کھکڑیاں وی تساں ہی چیک کرائی اڑنا۔ کھکڑیاں تاں اجا زیادہ لگیاں کونی نا، صرف پھل ہی لگے۔ اے ہے کہ تھوڑے دمانے تیار سن۔ تساں ہی چیک کرائی اڑنا کہ اس واری اپنے چھتروہ باغ وچ دمانے وی لگے نے۔ جس بندے کسے ہی چاہیے ہون، او اتھا اپنے باغ چھتروہ وچ اچھی سکنا اور دمانے گھنی سکنا۔ اس ویلے اساں بالکل کھکڑیاں آلے باغے وچ ہاں۔ اے اساں کھکڑیاں نیاں بیلاں چیک کری سکنے ہاں، انہاں نا کتنے زیادہ پھل لگے، تے پھل وی اے تک لگا نے۔ اے کھکڑی جیڑی ہے نا، او لین آلی ہے۔ اے سب پکسی نا، اے پیلی ہوئی جاسی ہے، او لیناں جیڑیاں تساں ہی نظر آئی رہیاں نا، او ساویاں ہوسن ہے۔ اے جیڑی کھکڑی ہونی نا، بہت ہی مٹھی ہونی ہے، لذیذ ہونی ہے، عوام اسی کافی زیادہ پسند کرنی ہے اور ڈیمانڈ وی اس نی کرنی ہے۔ کافی ٹائم ہے سو اساں اے کھکڑیاں اتھے اپنے بازاراں وچ، ڈڈیال، خادم آباد، جتنے جتنے بازار آئے نا، انہاں ساریاں چ اسی ڈیمانڈ کرنے ہونے ساں، اے لبنی کونی ہونی سی۔ اج کل کھکڑی جیڑی اچھنی نا، او چٹی اچھنی ہے، تاں اوہی بکنی ہے۔ اے اج سو 2، 3 سال پہلو کھکڑی اچھنی ہونی سی، پر اس تو بعد اچانک ہی غائب ہوئی ہے، لبھی کونی ہے۔ ہن اے ہے کہ اتھے اپنے چھتروہ باغ وچ انہاں لائی ہے، تاں انشاءاللہ عوام کی ملسی ہے اے کھکڑی اور عوام انجوائے کرسی ہے۔ اجا ظاہر اسی ٹائم آیا، تقریباً 15 سو 20 دیہاڑے لگی جاسن ہے۔ اس تو بعد اے عوام نی خدمت وچ پیش ہوسی ہے۔ تساں اتھا چھتروہ باغ وی اچھی تے گھنی سکنے ہو۔ اور اگر تساں کی اتھوں نہیں نہ لبنی، تاں انشاءاللہ تساں کی ارد گرد جدھر بازار آئے نا، چھتروہ ہوئی گیا، خادم آباد ہوئی گیا، سیاکھ ہوئی گیا، انہاں بازاراں چ وی تساں کی کھکڑی ملسی ہے۔ پر تساں اتھا چھتروہ باغ وچ آئی جاؤ، زیادہ بہتر ہے، اتھا ہے کہ تساں کی تازی ملسی ہے۔ اتھا پھر تساں کہ اے بیاہی ہے، پر او وی تازی ہونی ہے۔ اگلے دیہاڑے انہاں کھوئی ہونی ہے، تے دوئے دیہاڑے او ذرا صبح نے ٹائم نکلنے، تاں اسی کی بازاراں وچ دینے۔ پر اتھا ہے کہ تساں اپنی مرضی نال جس پرا تکسو نا، او تساں کی کھکڑی ملسی ہے۔ تاں پھر واقعی تساں آخسو ہے کہ اساں فلانے بوٹے نال لوائی تاں آندی ہے، کہ واقعی انہاں بوٹے نال لائی تاں دتی ہے، واقعی مزیدار ہے، تازی ہے۔ تاں باقی اج تساں ویڈیو تکی ہے۔ اے جیڑی ویڈیو ہے سی نا جی، او دمانیاں اور کھکڑی پر سی ہے۔ تقریباً 5، 10 دیہاڑیاں چ اے دمانے کھکڑیاں تیار ہوسن ہے، تساں نی خدمت اچ اے پیش ہوسن ہے۔ اے نہ ہوئے تساں ہنے آئی جاؤ، آخو ہے کہ اساں کی دمانے دیو ہے، دمانے ہی اجا 5، 10 دیہاڑے لگی جاسن ہے، پھر تیار ہوسن، تاں پھر تساں گھنی سکنے ہو ہے۔ تاں باقی اج تساں ویڈیو انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کریا، تاں بول جاؤ، تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوسن۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔